الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. الحمد لله. Аллагьдиз гьамд хьуй, пак тир Къуръан ракъурнавай чаз, кӀела лагьана ва гъавурда кьуна амал ая лагьана, фикир ая, фагьум це лагьана. Ва Аллагь سبحانه وتعالى Къуръанда лагьанва: ورتل القرآن ترتيلا. Ва кӀел авуна Къуръан аста ачух къайдадалди. Аста ачух къайдадалди. Къуръан дуьз, тартилдал кӀел лагьана эмир ганва Аллагь Таалади. Фарз я. Алимри лугьузва, махраж ва тажвиддал кӀелна кӀанзава. Яни Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, гьикӀ кӀелнаватӀа, асгьабийриз гьикӀ чирнаватӀа, асгьабийри табиинриз, табиинри таби табиинриз ва гьакӀа сивяй-сивиз, ктабдай ктабдиз гьикӀ чав агакьнаватӀа. Ва тажвид, яни къайдаяр я, алимри эцигнавай ва Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, амалдал къалурнавай, кӀелдайла, ва махраж лагьайла, гьарфар дуьзгуьн лугьун, вучиз лагьайтӀа им араб чӀал я. Аллагь Тааладин калам араб чӀалал я. Ва Мугьаммад, عليه الصلاة والسلام, араб я ва араб чӀалал я. Ва гьарфар, гьа арабрин гьарфар, арабри гьикӀ лагьанватӀа, дуьм-дуьз чаз чир хьана кӀанзава. Ва, إن شاء الله, куьрелди чна тажвиддин тарсар физва. Сад лагьай тарс: сукун алай нундиз кьуд къайда ава: изгьар, идгъам, ихфа, икълаб. Изгьардиз ругуд гьарф я авайди: гьа, ха, айн, гъайн, гьамза, гьа. Идгъамдиз ругуд гьарф я: я, ра, мим, лам, вав, нун. Яни ярмалун гаф ава. Пуд лагьайди 15 гьарф я, аквазвайвал: сад, за, са, каф, жим, шин, къаф, син, дал, тӀа, зав, фа, та, дад, за. Ва кьуд лагьайдини икълаб, ада са гьарф я авайди: ба. Ва ибур кхьена кӀанзава. إن شاء الله, чна гила сад лагьай изгьардин мисалрал чун гъавурда акьади, إن شاء الله, мисалар кӀелин. Изгьардиз авайди ругуд гьарф тир, инал алазва къерехдай: гьамза, гьа, айн, гьа, гъайн, ха. Сад лагьай мисал. ينأون. И нун, адалай кьулухъ гьамза атанва. И нун чна изгьар ийида. Яни ачух кӀелда, чуьнуьхардач. Мана гьам я. Яни ينأون лугьудач, ихфа ийидач, чуьнуьхардач. Ва яки гъунна гъидач. ينأون ва ينأون икӀа. من آمن، كل آمن. Кьвед лагьай мисал. Гьади. منهم، من هاد، جرف هار. Пуд лагьай мисал. أنعمت، من علم، حكيم عليم. ينحتون، من حكيم. Гила кьве нун, кьве гьа къвезва. Яни кьве чкадал изгьар къвезва. من حكيم حميد. فسينغضون، من غل، قولا غير. Эхиримжи мисал. والمنخنقة، من خير، عليم خبير. Ва и изгьардин лишан Къуръанда, إن شاء الله, са тарсунлай кьулухъ къалурда. Кьвед лагьай къайда, и сукун алай нундин кьуд къайдайрикай идгъам я. Ругуд гьарф я авайди, ярмалун гафун къене ава, яни я, нун, мим, вав, лам, ра. И я, нун, мим, вав, идаз идгъамни ийизва чна, гъуннани ийизва кьве гьерекатдин, жедач ава. Амма лам, радиз, и кьве гьарфуниз гъунна ихтияр авач, амма идгъам авуна кӀанзава. Сад лагьай мисал. Кхьин авунва من يقول, амма кӀелзава من يقول. Йидин винел шадда эцигзава, нун кӀелзавач. برق, къ, у, н. برق يجعلون я, амма кӀелда برق يجعلون. Кьвед лагьай мисал. من نعمة، يومئذ ناعمة. Мимдин мисалар. من مال الله. لؤلؤا منثورا. Вавдин мисал. من وال، ولكل وجهة. Ламдин мисалар чна лагьанай идгъам ийизва, яни мил, н кӀелдач, л кьазва. Амма гъунна гъидач, яни мил яргъи ийидач, ваъ. من لدنه، فسلام لك. من ربهم, кхьин من ربهم, амма лугьуда من ربهم. غفور, амма кӀелда غفور رحيم. Ва чапла патавай кьуд гаф: دنيا, بنيان, قنوان, صنوان. Ибуруз идгъам ийидач чна. Къуръанда къвезвай гафар я. ГьикӀ аватӀа гьакӀ кӀелда. Яни дуйя лугьудач. Дунья, ва гьакӀни буньян, ва гьакӀа. Пуд лагьай къайда, и кьуд къайдадикай, сукун алай нундин, адаз авайди са гьарф я, ба. Мисалриз тамаш, а, н, ан я, адалай кьулухъ б атана лугьуз нундикай мим ийида. Ва Къуръанда вичин лишан авазва, гъвечӀи мим эцигнава кьилел нундин. Лагьай чӀал я хьи, нун ваъ, мим кӀела. Ва гьакӀни мимдиз пара алимри ихфа ийизва, икӀ чуьнуьхарзавай хьиз лугьузва кьиле, яни гъунна ийизвач, амбиъгьум лугьузвач. Ам, икӀ пӀузарин кӀуфа, кьве пӀузарин арада са тӀимил гьава ахъайзава. Амбиъгьум. Ва гьакӀни ам бурика, سميع بصير. لينبذن من بعد زوج بهيج. Ва чна лагьайвал, Къуръанда ихфадин аламатар, нундин винел сукун эцигзавай туш. Яни жи гъилевай ктабра нундин винел сукун эцигзавач. Юкьва авай нун, ва гьакӀни танвинар, танвинар сад садакай къакъудна яргъал хьиз эцигзава. Яни ан аку, а кӀаник галай изгьардин андиз тамаш, ихфадин андиз тамаш, фаркъ ава. Сад садакай къакъудна са кӀус яргъал хьиз. Инни гьакӀа ва ун кьве кӀуьд эцигзава. Амма изгьардин аламат вуч я Къуръанда? Лишан. Нундин винел сукун эцигнава, юкьва авай нунни, къерехда авай ва кьиляй тек сукун эцигнава, ачухарнава. Ва гьакӀ, яни ачух нун кӀела лагьай чӀал я. Ва гьакӀни танвинар, яни ан, ин, ун, яни аквазвайвал агудна сад садан патав эцигнава. Ва гьакӀни кӀуьдни кӀуьд ва ругудни кӀуьд хьтин эцигнава ун. Ва кьуд лагьай эхиримжи къайда я, сукун алай нундин кьуд къайдайрикай, амни ихфа, 15 гьарф ава. Мисалар кӀелзава чна. Яни идаз ихфа лагьайла нун чуьнуьхарзава. Там квадарзавач, амма ихфа ийизва, мисалдиз тамаш. منصورا أن صدوكم ريحا صرصرا. Залдин мисал. وأنذرهم من ذا الذي ظل ذي ثلاث. والأنثى فمن ثقلت ماء ثجاجا أنكا، яни ан ваъ. Ва яки ан, изгьар хьиз ачухар ваъ, анкал ваъ. أنكالا من كان كتاب كريم. Жимдин мисалар. فأنجيناه من جبال فصبر جميل. Шиндин. منشورا إن شاء غفور شكور. فأنقذكم، من قبل، سميع قريب. من سأته عن سوء قولا سديدا. Далдин мисал. عند ومن دخله قنوان دانية. ينطقون. وإن طائفتان قوما طاغين منزلين. فإن زللتم مباركة زيتونة. Фадин мисал. فانفلق وإن فاتكم عمي فهم منتهون. من تراب جنات تجري منضود من ضل قوما ضالين ينظرون. من ظلم ظلا ظليلا. Ва къенин тарс куьтягь хьана, иншаллагь, давамзава муькуь къайдаярни Аллагьдин куьмекдалди. والله أعلم. والسلام عليكم. وصلى الله وسلم على محمد. والحمد لله.